La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este viernes 12 de diciembre al vacunatón nocturno y el sábado 13 a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Uribia a las ESE Perpetuo Socorro y Nazaret y a la IPS Medicer. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu jeenajirüin jia süpüla eeinjanain jia tü amakuunajiraakat achajaakat soo'omüin tepichi süpüla amakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchi makat tamüin tapüla tayakai, süpüla piakat otta wapüla wapüshua. Amakuunajira joolu'u, jaa'inmajira jüchonnii jo'uyuukana suulia 6 juya. Otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatüiree nouyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, lotsü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajirüin suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin pienno'u 12 nüka'lia kashikai diciembre so'u juyakat tüü süpüla tü amakuunajiraa sa'waijatkat otta müsia saawaano'u 13 nüka'lia diciembre soo'opünaa tü amakuunajiraa müle'usükat süpüla ako'omüinjaa na amakuunajülikana sulu'u woumain. Jürütkaapa Ichipkiimüin sulu'umüin tü pitaatkat Perpetuo Socorro, pitaatkat Nazaret otta müsia tü e'reje'erüleekat Medicer. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua. Pümakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'u chi waya natüma na anajüshiikana saa'u süpüla anaa.